Ада-өгбелеривистен дамчып келген, боорда уттундура берген оюнувус болуп турар. Бо оюннуң ады болза буга-шыдыраа дээр. Бо оюннуң болза дүрүмү 24 оол болгаш ийи бугадан тургустунган оюн болуп турар. Ынчап кээрге болза, чүге өгбелерден дамчып келген дээрге, шаанда бистиң өгбелеривис ок-боо чок чоруур үеде болза, 24 оол дээрге аңчылар болуп турар, ийи буга дээрге аңнар болуп турар. Ам ол өгбелеривис болза мынчаар ок-боо чок үеде болза, тайга-таңдызынга дем ол шупту мынчаар чыглып алгаштың болза, дааш-шимээнни үндүрүп чорааш, аңнарны бир-ле хая баарынга, бир-ле болза шыргай черге, чок болза бир-ле эл-туруг черге болза мынчаар аглап келгештиң болза, мынчаар дем дозуп, мынчаар тудуп ап чораан болуп турар. А бо оюннуң дүрүмүнде болза, утказында болза. Ынчап кээрге бо оюннуң ойнаар дүрүмү дээрге 24 оол болгаштың болза, ийи бугадан тургустунган болган соонда, сес оол болза шөлге турар, ийи буга, сес оол шөлге турар, а артык болган болза оолдар ол ойнакчының холунга турар боор. Ооң соонда кажан оюнну чүгле буга эгелээр. Буга бо хана-карактар аайы-биле шашки ышкаш болза, хана-карактар аайы-биле оолдарны чиир, а оолдар чүгле буганың оруун муңгаштаар болуп турар. Оолдар чүнү-даа чивес, буга оолдарны чиир, а оолдар буганың оруун муңгаштай салыр болуп турар. Ынчап кээрге, хензиг-ле чүүлден чүү дээрге бо үш-булуңчук шивээ бар-дыр. Бо үш-булуңчук болза берт шивээ дээр, үш-булуңчук берт шивээ болгаш дөрт-булуңчук болза чадагай шивээ дээр. Бо шивээлерниң иштинге бугаларны муңгаштаптар болза, ол оюннуң дүрүмү-биле алырга эң-не шынарлыг эки удуг болуп турар. Иргит Самбуунуң «Тыва оюннар» деп турар номундан бо оюннуң дүрүмүн, албан-на бо оюнну шенеп көөр-дүр дээш, бо оюнну шилип алгаштың болза, Сүт-Хөл кожууннуң Кара-Чыраа сумузунда бо оюнну дыка эки билир улуг улгады берген акымдан болза баргаш, шөлүн болза чуруттургаш, даштарны болза, 24 оолду бир аңгы кылдыр будааш, ийи буганы улуг даш кылдыр шилип алгаш, мынчаар ойнап эгелээн турган бис эгезинде. Ооң соонда бо оюнну Кызыл хоорайның болза өөредилге школаларынга баштай баргаштың болза, эң-не кол чүве ол ортумак класстарга болза, ортумак класстарның башкыларынга өөредип кааштың. Ооң соонда бо ойнаар бо оюннуң бодун база башкыларга школага арттырып кааштың, школа иштинге бо оюнну болза нептередип ойнаткаштың, база тиилекчилерни Тыва үндезин культура төвүнге маңаа ойнадыр дээштиң база ындыг сорулганы, даалганы салып алгаштың, хоорайның школаларының ортумак класстар аразынга мөөрейни база эрттирип турган бис. Шупту ынчап келген бо ниити оюнувус ам черле ниити сайзырай берген буга-шыдыраа. Ынчап келген Шагаада-даа ортумак өөредилге черлери, че азы дем уруглар садтарынга-даа, ооң соонда чылдың-на база күзүн оң болгаш солагай талакы эриктиң база чурттакчы чонунга эрттирип турар «Ажык шөлге ойнаалыңар» деп база ындыг мөөрейлеривисти база, бо оюннарывысты база ойнадып турар бис.